Bienvenidos ta komon, jayun buch'u te xuk en línea, jayun buch'u yakal chapasatik sintonizar o yakal chak'elbanik talel a través del video, a través de YouTube, a través de Facebook o buyuk no yakal chava'i este estudio. Ahora chijk'ototik en el estudio número 3, Un comienzo difícil. Yakal ta jchantik acerca del Éxodo k'uchal jna'ojtik. Ya es nuestro tercer estudio. K'uyelan ti Moisés et semana laj jchantik. ¿De qué manera es que Moisés la spas aceptar el gran llamado que Dios laj yak'be ti kerem Moisés? Ahora llegamos a un punto k'alaluk ti Moisés k'ot en Egipto, llevando el mensaje que Dios yich'oj batel. Pero bueno, tal vez ya no k'oyen la snop ti Moisés, aunque vokol la xch'am el llamado porque laj yal, one mu xitojob, creo que la pas equivocar aba, buch'u yan, mu xitojob de lo'il. Tantas excusas k'usi laj yak' li Moisés. Por fin aceptó el reto, aceptó el llamado. La slikes ti sministerio ti Moisés tey ta Egipto. Ahora k'alaluk k'ot li Moisés, pues se complicaron las cosas. En realidad muyuk buy lek, muyuk buy k'un ta pasel ti yabtel, ti abtelal laj yal li Kajvaltike. Por eso ta jk'eltik k'uyelan ti Moisés laj yich' svokol o también se sintió que no podía hacer este mandato o esta ti mantal k'usi laj yich' ak'bel yu'un li Kajvaltike. Un comienzo difícil es nuestro estudio para esta semana. Recuerden que tenemos un versículo para memorizar, para que ta jkomsan ta joltik ti versículoe. Xi ta xalevi: "Después Moisés y Aarón se presentaron ante Faraón y le dijeron: El Señor, el Dios de Israel, dice así: Deja ir a mi pueblo a celebrarme fiesta en el desierto. Y Faraón respondió: ¿Quién es el Señor para que yo obedezca su voz y deje ir a Israel? Yo no conozco al Señor, ni tampoco dejaré ir a Israel". Ta xal ti jversículotik en esta hora. Moisés xchi'uk ti Aarón k'otik la ta stojolal ti Faraón y laj yalbik taje, jech ta xal ta Éxodo 5, 1 y 2. Nuestro estudio para esta semana te ta spas basar en Éxodo 5. Y k'otik la ti Aarón xchi'uk li Moisés ta stojolal ti Faraón y laj yalbik: Li Kajvaltik, li Kajvaltikutik o el Señor, li Kajvaltik xutik xkaltik, li sDios ti Israele, xi laj yal talele: Koltao batel li jteklumale yu'un ba spasbik jun k'in ta desierto, ta xokol banomil, yu'un ta spasikun adorar, xi xkaltik k'ot li mensaje. El mensaje que yich'ojik batel ti Moisés xchi'uk ti Aarón es que el pueblo de Israel xbatik ba spasik adorar a Dios fuera de Egipto. Pero li Faraón ilal la stak': ¿An buch'u li Diose para que xka'ibe o para que jch'unbe li k'usi ta xale, que ta xal que ta sk'an ta jkolta batel li Israele? Mu xkojtikin yan Dios ni tampoco chkak' batuk li avun teklumalike. Aquí nos damos cuenta cómo es que Moisés ahora sí se cumplió sus sospechas, k'o yan xkaltik ti Moisés muyuk bu la xch'un ta anil ti takel ta ik'ele. Y al parecer k'alaluk k'ot ta stojolal ti Faraón se complicó. Muyuk buy laj yal, muyuk buy la xch'un, muyuk buy la sta ta k'o yan xkaltik, k'o yan ta ch'unel li Kajvaltik. Jech k'o jun chal tal ta sjol ti Moisés, tal vez, bueno, tal jun ta sjol que no va a ser fácil. No va a ser fácil para que Faraón spas batel, para que skolta batel a Israel. Y entonces mu xak' lok' batel li jteklum k'u cha'al porque nop xa xa'ik ti oy smosovik, nop xa xa'ik ti egipcioetik que naka tspasvanik ta mantal. El pueblo de Israel ja' ta spas li tsatsal abtel k'usi tsk'an ta spas ti faraonetik, ti egipcioetike. Pues el pueblo de Israel ja' oy ta sbaik ta spasik li tsatsal abtel. Por lo tanto, k'ucha chkiltik, la petición que yich'ojik otel: "Deja ir a mi pueblo". Y la respuesta del Faraón: Mu xkojtikin buch'u li Dios taje, mu jna' buch'u ti jech xk'opoje y tampoco chkak' lok'uk batel al pueblo de Israel. Así que ja' jech yelan ta tak'av ti faraón k'u cha'al ti la sta ta nopel ti Moisés que esa tarea no iba a ser fácil. Muyuk bu k'un li tarea k'usi laj yich' albele. Y entonces ja' ta jchantik k'u yelan, k'u cha'al yo jech tak'av li faraón y cómo, de qué manera más la spas complicar también li xkuxlejal ti Israel k'alaluk ti jech yelan k'ot ti Aarón, k'ot ti Moisés ta stojolal ti faraón. Así que la petición era muy, muy fácil. Muy fácil xkaltik. La petición era: "Deja ir a mi pueblo". Ja' ti ya'yejik, ja' ti sk'opik, ja' ti speticionik ti Moisés xchi'uk ti Aarone. Yu'un me ta jk'ankutik ta xlok' batel, yu'un me ta jk'ankutik ta xbat li jteklume, chakolta batel. Y ta Éxodo 5:2 ta xal: Y Faraón respondió: "¿Quién es Jehová para que yo oiga su voz y deje ir a Israel?" Ti pregunta la sjak' ti mol faraón li'i, ti pregunta la sjak': ¿Buch'u ti Diose? "¿Quién es Jehová?" Ma'uk yu'un ta sk'an ta sna' ya'i que oy jun Dios. Ahora, la respuesta que laj yak' li faraón li' es que li faraonetik vo'ne cha'i sba, snopik que ja' la diosetik. Unin ch'in diosetik. Faraón se sentían inmortales. Li faraone yu'un la muyuk buy ta xchamik yalojik. Por eso hasta oy to tabil smukinal ti faraonetik, k'alaluk ba yich'ik mukel ti faraonetik ti vo'ne yu'un chich' batel epal k'ulejal, k'u la cha'al, porque ta stunesik la ti sk'ulejalike en la otra vida. Porque li faraón xch'unojik li vo'ne o li screencia li egipcioetike es que diosetik, más to li k'u cha'al li ajvalile yu'un dios ta xa'i sba. Por eso k'aluk tak'av: "¿Quién es Jehová?" xie, ma'uk yu'un ta sk'an ta sna'. Ak'o me xal ti Moisés, ak'o me lik spas predicar xkaltik li Moisés, jambe sk'oplal buch'u li Diose. Pero faraón no tenía la intención de saber quién es Dios, sino que simplemente laj yal xkaltik: Li' muyuk buch'u yan dios, jo'on diosun, k'usi chtal ak'anik, jo'on, jo'on ti ta xipasvan ta mantale, xi xkaltik ti faraón. Y k'aluk laj yalik ak'o batuk ti jteklumale, ti faraón laj yal: Muyuk buch'u dios tana li bi, xi xkaltik, para que xka'ibe ye, buy la ataik tal taje, buy la ataik tal ti lo'il taje, xi xkaltik. Porque li jo'on diosun, xi tak'av li faraón. Así que esta fue, ja' jech ti respuesta laj yak' ti faraón. Que en ese entonces, según la historia, según la investigación, li faraón yakal spas gobernar k'alaluk k'ot ti Moisés chi'uk ti Aarón ta stojolale ja' la sbi Tutmosis Tercero. K'alaluk la jatav batel li Moisés, k'alaluk ti Moisés oy xa'ox 40 sjabilal k'alaluk jatav batel ta Egipto, li faraone. Este niño era un niño, era un adolescente. Tutmosis Tercero ja' ch'in kerem to'ox, ch'in kerem to'ox ti k'alaluk jatav batel li Moisés. K'alaluk sut talel ti Moisese, Tutmosis Tercero ya gobernaba, ja' xa'ox ochem ta ajvalilal, era como faraón. Así que, porque jalij 40 años ti Moisés. Y entonces laj yojtikin ta xch'inal chkaltik, laj yojtikin sbaik, porque jmoj ta palacio te oyik k'aluk ch'in to'ox li Tutmosis Tercero xchi'uk ti Moisés. Laj yojtikin sbaik, pero k'aluk sut talel ti Moisés 80 xa'ox sjabilal. Y este faraón pues ya era un hombre, bueno, era un, ja' jun vinik, muk' ta vinik xa'ox kaltik, porque ja' xa'ox ochem ta abtel, ja' yich'oj yabtel ta ajvalilal, porque jelav xa'ox 40 años. Y así que li respuesta laj yak' li Tutmosis, ja' jech sbi li faraón, la spas desafiar a Dios, la spas desafiar a Moisés. En otras palabras, li' te ta xkiltik cómo es que faraón la spas ba rebelar, la stoy sba o laj yal xkaltik o la spas negar la existencia de Dios. Li' muyuk Dios. Jo'on diosun, xi k'opoj li faraón. La respuesta que laj yak'be a los mensajeros. Por eso más ba yijubuk yo'nton, más ba yijubuk yo'nton, más muk' laj yak' sba ti faraón, muyuk bu laj xch'un. Y entonces también chkiltik que muyuk bu laj yak' ta anil la slok'es talel ti steklumal ti Kajvaltike. Y en lugar de que laj yak' lok'uk batel ti faraone, kap la sjol más ti faraón y Más tolal laj yak' tarea, más tolal laj yak' epal abtel ta stojolal ti Moisés, ta stojolal el pueblo de Israel. K'alaluk Moisés las pas realizar esta petición y las pas señales ta stojolal el pueblo, la xch'unik li jteklume, jech ta jtatik ta Éxodo 4:29 al 32. Y entonces li ech kiltik k'o yelan la xch'amik o yich' ch'amel ti Moisés que era enviado por Dios. ¿K'u cha'al? Porque k'alaluk k'ot ti Moisés ja' noj noptik ava'i 40 años bu ay xch'ay sba, bu ay snak' sba ti ta desierto de Madián. K'alaluk jul ti Moisese seguramente oy jovenetik que muyuk bu xyojtikinik a Moisés. Pero también oy moletik, seguramente ch'abal to chamem li moletike, buch'u laj yojtikinik ti Moisés ta skeremalik xkaltike. Así que había gente de tey ta Israel xkaltike, había gente de todo tipo xkaltik. Oy ti buch'u laj yojtikinik ti Moisese. Oy ti mu xojtikinik ti Moisese. Oy ti buch'u laj xch'amik ti k'usi laj yal ti Moisese. Oy ti buch'u laj spasik emocionar o muyibajik xkaltik. ¿K'u cha'al? Porque oyik ta ich' vokol, oyik ta mosovil. Tal vez mucha gente, muchas personas smalaojik k'usi ora xu' chkoltavan li Kajvaltike. K'aluk oyik ta vokolil, k'aluk oyik ta abolbail, k'aluk el pueblo de Israel puro pas ladrillo, puro juy ach'el, puro ich' vokol, puro ilbajinel. Tal vez oy la staik ta nopel porque jelav xo'ox más ta 400 años. Tal vez oy la staik ta nopel me oy to no'ox chkiltik ti lekilale, an me oy to no'ox ti muyibajele, me jech xa lijbat o, me jech xa bat o ti kalab jnich'nabtik ti ta ich' vokol oyutike. Pues el pueblo de Israel estaba con angustia, estaba con dolor, estaba con problema, estaba preocupado oy li spueblo, li steklumal li Kajvaltike. Y al fin llega la noticia, k'ot li noticiae, k'ot li Moisese. En otras palabras, li Moisese laj k'ot yalbe xkaltik al pueblo de Israel: Dios la stakun talel para que xich' pasel libertar o xich' koltael. Ahora sí k'ot yorail ti yu'un ta xkol el pueblo, ta xlok' ta mosovil el pueblo. Claro que el pueblo, k'ucha' laj kal xa, aunque habían personas que muyuk bu laj xch'amik, habían personas también de que laj xch'amik el mensaje que yich'oj k'otel ti Moisés, aunque no era fácil, muyuk bu k'un. ¿K'u cha'al? Porque mu stak' ch'unel xkaltik, ¿cómo es posible que Dios los pueda liberar del, cómo es xkaltik, del yugo de la esclavitud? Porque tzotz. Moisés y Aarón, según ti faraón laj yal. La laj yalik k'otel k'ucha' xkiltik ta Éxodo 5:9. Yu'un la sk'anik la petición para que xlok'ik batel, ba spasik adorar, spasik cesar de sus tareas. Ta la xiktaik ti yabtelike, ti buy tzitzbilike. Y entonces van a ir a adorar. Y así que querían libertad para adorar a Dios. Y entonces te ta xkiltik que ti Tutmosis III, ti faraón, muyuk bu lek laj ya'i. Al contrario, te ta xkiltik registrado oy ta mismo Éxodo 5, que li faraone muyuk bu laj xch'am, sino que k'alaluk jechelan laj ya'i la petición de que chiktaik yabtelik para ir a adorar a Dios. Y entonces la spas empeorar la situación. ¿K'usi laj yal ti faraone? Li muyuk buch'u chkak' lok'uk batel, xi xkaltik ti faraone. Al contrario, ti mi oy k'usi chataik ta nopel, oy buy chatsob abaik, oy buy chanopik que chaviktabikun li kun abtele, es que yu'un ch'abal to lek tsots chava'ik li abtele, xi xkaltik ti faraone. Li evi misma cantidad de ladrillo chapasik, solamente que tiene que ba sabik tal li spajaile, tiene que chasabik talel li sjobelale, xi xkaltik ti faraón. Pero tiene que yu'un chapasik cumplir la misma cantidad, li muyuk bu ta xyoch abtel, al contrario. Tsatsub la más ti svokol el pueblo de Israel. Tsatsub. Misma cantidad de ladrillo chapasik, pero ahora muyuk xa buch'u tsabo tal li sjobelale, sino que jo'xuk ba saik atukik. Y entonces faraón la laj yak' capataces, k'ucha' lo'ox ka'itik xkaltik kaporaletik, jpasvanejetik ta mantal, jchabivanejetik. Y entonces ti buch'u la chkux, ti buch'u la muyuk xlok' starial, buch'u muyuk spas completar ti k'o yepal ak'bil starialike. Entonces yu'un la tzitsvan ti kapatasetik laj yak' ti faraón. Entonces se complicó más. Más to me la spas complicar un k'ucha'al, porque el pueblo lik spas clamar, lik yalik, lik ilinikuk ta stojolal li Moisese. ¿Cómo es posible, Moisés? yutik xkaltik. Mi jech un chaval ti Dios stakojotalele? A ti Diosuk la stakotalele, an me tsots chislok'esutik ti Diose. Lik la spasik dudar el pueblo de Israel. K'aluk ayanuk más li svokolike, k'aluk tal más li ich'vokolile, tal más ti kastigoe, tal más ti amtele. El pueblo de Israel la spasbik reclamar a Moisés: An buch'u realmente ti la stakotalele? An me jech un xaval, Moisés? Moisés chkiltik que mismo Moisés también la spas desanimar. Mismo Moisés también se sintió frustrado. K'ucha'al? Mu ono sk'an ta al principio, al principio no quería Moisés porque la snop ono'ox que tsots. Y ahora k'alal uk'ot ta stojolal ti faraón, en lugar de que spas facilitar las cosas, faraón jbel xal mu xak' lok'uk el pueblo de Israel. Faraón laj yak'be castigo más al pueblo de Israel. La pregunta es: K'u cha'al yo' jich yelan k'ot svokol li Moisés? K'u cha'al ti och más ta at o'nton, ta frustración, ti ta kaxlan k'op xkaltike, och más kontrainel ta stojolal ti Moisese? Porque el mismo pueblo la skoltain, perdón, mismo pueblo la skontrain a Moisés. Lek to'ox oyunkutik, xi xkaltik li jteklume. Lek to'ox oyunkutik, bueno, oyunkutik ta ich'vokol, oyunkutik ta mosovil, pero nopem xa ox ka'ikutik. Ahora que la tal ne, Moisés, según que tal akoltankutik ne, ahora tal más castigo ta jtojolalkutik un, tal más amtel ta jtojolalkutik un. Y entonces empezó a complicarse la situación. Och me ta más ti ich' vokol ne, la spas complicar la situación. Pero k'u cha'al, tal vez nos preguntamos, ¿por qué Dios permitió? Porque li Diose ma'uk ta xak' talel ti ich' vokole. Pero muchas veces Dios ta spas permitir. A veces li vo'tike, hermanos y amigos, ja' yin buch'u líderes, ja' yin buch'u oy avabtelik en la iglesia. Muchas veces li vo'tike jech k'ot ta pasel ta jtojolaltik k'u cha'al k'ot ta stojolal a Moisés. Tal vez oy avabtel, tal vez oy aprivilegio, oy k'usi chapas en la iglesia. Pero resulta k'aluk chlik apas, chlik abtejan, chlik apas k'usi ta sventa li Kajvaltike, en lugar de que spas facilitar las cosas, chlik spas complicar más, chlik sokuk. Onej na'oj to ta hace años, ta 2015, li ta iglesia buy chik'otkotik, en la iglesia bu ta jpas asistir, bu ta jpas pertenecer. Llegó la conclusión la iglesia que chich' pasel remodelar la iglesia. Y entonces ti buch'utik va'anbilik yabtelik laj yalik, bueno, ta spasik calcular porque era una remodelación, chich' t'usel i mol templo, chich' meltsanel ta ach'. Y un cálculo de 6 a 8 meses, listo ach' templo. Lik li abtele, lik yich' t'usel ti mol temploe. Pero resulta k'aluk jelav xa'ox 6, 7, 8 meses, ni siquiera lok'em talel ti muro ta sba ti banomile. Ti buy chich' jok'el ti yavil ti kastiyotike, ti zapataetike, chlom talel, chlom talel, yan sba tz'anajtik vo', y empieza a complicarse. Muchas veces k'aluk chij-abtej ta yabtel li Kajvaltike, hermanos, onej na'oj to ese testimonio, esa historia k'u yelan jelav ta stojolal esta iglesia, bueno, ti j-iglesia buy chik'ot. Y claro que laj yich' pasel ti templo. Pero no fue ni 6 ni 8 meses, 8 años. 8 años k'ot ta meltzanel o, o k'ot ta meltzajel más bien. Muchas veces k'aluk vo'tik oy k'usi ta jpastik ta sventa yabtel ti Kajvaltike, muchas veces k'aluk vo'ot chapas aceptar el desafío como Moisés. Tal vez oy chavich' ak'bel avabtel en la iglesia, oy chavich' ak'bel aprivilegio tey ta buy ti oyot. Pero k'aluk chlik abtejan, chlik avak'be yipal, chlik apas ejercer tu ministerio, ja' to chkak'tik cuenta que hay muchas cosas que no habíamos pensado. Oy k'usi chk'ot ta pasel que muyuk bu jech k'otem ta jnopbentik jech k'ot ta pasel. Y ja' to chkak'tik cuenta que a la hora, ahora sí, empezamos a ver la situación que se empieza a complicar. Oy jech k'otem ta pasel ta atojolal taje, mi hermano. Oy jech k'otem ta pasel ta atojolal taje, mi hermana. Muchas veces oy jech chk'ot ta pasel ta jtojolaltik jech k'u cha'al laj ya'i li Moisés. Li Moisese laj ya'i mu stak', mu spas. La ono'ox kal li, xi xkaltik li Moisés, la ono'ox kal. Por eso mu ono'ox jk'an ox li abtelal li'i. Solamente que laj spas aceptar y k'aluk chak' cuenta y el pueblo lik spas reclamar, lik yalbe a Moisés: K'u cha'al ti jech yelan ti jvokolkutik ne? K'u cha'al ti jech yelan la avich' talel ti vokolile? No que jul avalbe ta la koltaunkutik? Pero ahora chkak'kutik cuenta que yu'un más vokolil k'ot ta jtojolalkutik. La pregunta es: K'u cha'al yo Dios la spas permitir? Chkaltik ava'ik, Dios a veces chk'ot o más bien spas permitir de que chk'ot ich' vokolil, chk'ot problemas ta jkuxlejaltik, chk'ot obstáculos ta jkuxlejaltik. Y entonces li Diose ta spas aprovechar para que spas pulir más ti jkuxlejaltike. Dios la spas aprovechar esta situación que la stoy sba ti faraone. K'usi la spas li Kajvaltike? La stunes para que xojtikin, para que xil, para que spat más yo'nton li Moisés ta stojolal ti Kajvaltike. Porque los próximos 40 años iba a lidiar con un pueblo toj ech'em spas quejar, toj ech'em x'ilin. Y Moisés, toj Dios sna'oj cuál era los próximos 40 años ta spas enfrentar li Moisés. Dios la spas permitir que chk'ot más vokol para el pueblo de Israel, para que spas depender, para que spat yo'nton más ti Moisés ta stojolal li Kajvaltike. Y más adelante li Moisese yich' albel sk'oplal que era el hombre más manso sobre la tierra. Ja' la li vinik más manso ta sjunlejal ti banumile. Pero Moisés ma'uk to'ox jech yelan. Recuerden que cuando Moisés tenía 40 años, li scarácter li Moisese, pues toj ech'em anil ch'ilin, anil chkap sjol, por eso hasta la smil li egipcioe. Pero pasó 40 años en el desierto. Y como que todavía no era suficiente esos 40 años, enfrentó más situaciones difíciles k'aluk ti bat skolta talel ti steklumal ti Kajvaltike. Y eso ja' me la skolta sba para que más smeltzaj ti stalelal ti xkuxlejal ti Moisese. Chkaltik ava'ik, hermanos y amigos ta komon, me oy chk'ot avokol, me oy chk'ot obstáculos ti k'u yelan chapasbe yamtel li Kajvaltike. Una de dos, me chajip komel o chapat avo'nton más ta stojolal li Kajvaltike. Me la apat avo'nton ta stojolal li Kajvaltike, irás de victoria en victoria. Li akuxlejale ta smeltzaj batel más y más. Recuerden que k'u cha'al li Moisés tenía el objetivo de liberar el pueblo de Israel y llevarlos a Canaán. Ahora tana li'i, mi hermano, mi amigo, el propósito que Dios yak'ojbotik o li jkuxlejaltik o tu liderazgo, ti abtel o ti jtarea ti yak'ojbotik li Kajvaltike, es nuevamente chijbatutik, no, ya no en la Canaán terrenal, sino que en la Canaán celestial. Así que Dios jech yelan la spas permitir. Y entonces ti Moisés bat ta stojolal ti Kajvaltike, la spasbe reclamar li Kajvaltike: An k'u cha'al ti svokol li ateklumal ni, Dios? K'u cha'al ti jech le'ne? Jehová respondió a Moisés: Ahora verás lo que yo haré a Faraón, porque con mano fuerte los dejará ir, y con mano fuerte los echará de su tierra. Malao to, Moisés, malao to, Moisés, xi la tak'av li Kajvaltike. Chak'el k'u yelan ta slok'esot, ta xlok' batel li jteklume. Mu xaval que tey chkom o mo'oj. Ja' no'ox k'usi yet tzotz chak' sba li faraone, xi xkaltik li Kajvaltike. Pero ta xak' lok'uk batel a mi pueblo, con mano fuerte ta xlok' talel. Laj yak'be spromesa li Kajvaltik a Moisés. Cuando él se sentía desanimado, k'alaluk oy desánimo ta stojolal li Moisese, Dios la spatbe yo'nton. Y ja' no'ox vuleso ta ajol, xi laj yal li Kajvaltike, k'usi jpasoj ta vo'ne, laj yal li Kajvaltike, laj kak' jba ta ilel ta stojolal ti profetaetike. Laj kak' mi pacto, laj kak' jtrato xchi'uk, y laj pas prometer la tierra de Canaán. Y laj ka'i el gemido del pueblo, he oído el gemido del pueblo y me he acordado de mi promesa. Laj yich' albel a Moisés. Ja' no'ox vuleso ta ajol, Moisés, lo que he hecho. Laj kak' jba ta ilel con los profetas. Laj kak' mi pacto con Abraham, Isaac y Jacob. Y laj pas prometer de que chkak'bik la tierra de Canaán por heredad. Y laj ka'i el gemido de mi pueblo. Y laj vules ta jol mi promesa. Mu'yuk buy ch'ayem ta ko'nton li jpromesa, k'usi kak'ojbe a mi pueblo. Por eso es muy importante k'aluk chk'ot desánimo ta jkuxlejaltik, k'aluk chk'ot desaliento, k'aluk chachibaj, k'alaluk tzotz chava'i. Muchas veces oy jech yelan chk'ot ta jkuxlejaltik. A mí me ha tocado platicar con muchas personas que desanimado oyik ta stojolal li Kajvaltike. Oy jlom ta xal: Hace 5, hace 10, hace 15 años namajemun ta stojolal li Kajvaltike. Tal vez k'ot momento de desaliento, k'ot momento de desánimo. Hasta oy jun hermano laj yal mojkoj en una campaña: ¿Sabes qué, hermano Mauro? Presidente del club de laicos un ti vo'ne. Ahora mu'yuk jich chik'ot ta iglesia. ¿K'usi apas un, hermano? Es que k'ot desánimo ta jtojolal. Toj triste, kermanotak, k'aluk chk'ot ti mu chibajel ta jkuxlejaltike. Pero ¿k'usi la spas li Kajvaltik ta stojolal ti Moisés? La spasbe recordar sus promesas en el pasado, cómo es que Dios la skolta ti steklumal en el pasado. Por eso es muy importante, mi hermano, mi amigo, ta komon, jo't liderot o k'usi avamtel en la iglesia, chk'ot desánimo, chk'ot desaliento, chk'ot chibajel, o tal vez chk'ot, k'uen xkaltik, hasta el mismo pueblo lik ilinuk k'uchal ta stojolal ti Moisés, tal vez suele suceder. Puede ser que xk'ot ta pasel también ta jtojolaltik en estos tiempos. Pero ¿k'usi laj yich' albel a Moisés? Recuerda mi promesa. Jo'ne mu'yuk chch'ay ta ko'nton mi promesa, chka'i el gemido de mi pueblo. Jna'oj k'usi li promesa kak'ojbe li amuk'tote, li atotike. Mu'yuk chch'ay ta ko'nton, recuerda lo que hice. Por eso es muy importante k'aluk vo'tik chk'ot desánimo, chk'ot desaliento, chk'ot vokol, chk'ot k'usi li' ta jkuxlejaltike, en lugar de que xijchibajotike, mejor vayamos a la Biblia, leamos las promesas, jk'eltik k'u yelan chalbotik li Kajvaltike k'aluk oyutik ta ich' vokole. Mi hermano, mi hermana, k'aluk oyutik ta ich' vokole, paso leer los Salmos, paso leer las promesas. K'elo k'u yen la skolta li steklumal li Kajvaltike. K'aluk jech yelan ta jtzakan jbatik ta stojolal li Kajvaltike, entonces ta xak' kipaltik nuevamente. Y entonces Dios laj yalbe a Moisés: Ta jlok'es la opresión de los egipcios, ta jlok'es li k'u yelan chilbajinvan li Egiptoe. Voy a librarlos de la esclavitud, ta jlok'esoxuk de la esclavitud. Jech yelan spromesa laj yak'be a Moisés: Voy a desplegar mi poder. Ahora sí, ta me xkak' ta ilel, ta me xkak' ta ilel ti jvu'ele. Voy a ser su Dios. El pueblo tiene que chojtikin. Faraón tiene que sta ta ilel buch'u li Dios ta melele. Y jech laj yalbe a Moisés: Ta jlok'es la opresión, ta jpas liberar de la esclavitud, ta xkak' ta ilel li jvu'ele. Y ta jpas ta jteklum yu'un ja' ku'un y yo voy a ser su Dios. Y ta xkak'boxuk, voy a darles la tierra de Canaán. Yu'un jech yelan laj kalbe, jech yelan kaloj promesa, chkak' la tierra de Canaán. Y entonces k'aluk jech tak'ab li Dios taje, k'u yelan tak'ab li Moisese. Ta jk'eltik cuál fue la respuesta de Moisés tey ta Éxodo 6:12. Y respondió Moisés delante de Jehová: He aquí los hijos de Israel no me escuchan. ¿Cómo pues me escuchará Faraón, siendo yo torpe de labios? K'elavil Dios, xi laj yal ti Moisés, ni siquiera el pueblo sk'an chiya'ion. Ni siquiera mi pueblo, ni siquiera el pueblo ta xa'ik li k'usi chkale. Ni siquiera el pueblo acepta el mensaje. An k'usi chkut ta jpas convencer a Faraón. Hasta mu xa jna' lek slo'il li Faraone porque tal vez Faraón, moj to sk'opik k'aluk ch'i talel li Faraone. La xchan lo'il ti sk'op li egipciotike, pero estuvo 40 años en el desierto. Ya no sabía, mu xa sna' xlo'ilaj. Soy torpe de palabra. Y entonces mu xlok' xilo'ilaj, mu jna' xilo'ilaj. Mu xchi'nkun ta lo'il li puebloe, menos ta xchi'nkun ta lo'il a Faraón. Y entonces li Kajvaltike, chkiltik k'u yelan ti Moisés la spasbe negar y nuevamente laj yak' excusas. Mu'yuk cha'yun li puebloe, mucho menos cha'yun Faraón para que xkalbe ti ak'ope. Moisés chkiltik k'u yelan hundido oy en depresión, decepcionado, desanimado. Creo que más de una ocasión. Seguramente buch'u yakal chava'i en este momento, me liderot, me abtelot, me oy chapas dirigir, no sé, alguna iglesia, alguna filial, no importa el tamaño que sea. A veces oy chka'i jbatik incapaz, chka'i jbatik mu xijtojob, chka'i jbatik que somos insuficientes para hacer la obra. Si alguna vez así te has sentido, me oy jech yelan ava'binoj aba taje, pues Moisés te entiende perfectamente, porque Moisés también laj ya'i sba, laj ya'i li desánimoe, laj ya'i que mu xtun, laj ya'i que mu xtojob, y laj yalbe li Kajvaltike: mu xitojob, Kajval. Pero Dios laj yal: li'e Moisés, li k'usi abtel chapase, ma'uk avabtel. Li k'usi chakalbote Moisés, ma'uk avu'un atuk. Li a'yej chavale Moisés, ma'uk ava'yej. Jo'ot chatun, ja' te chak' ba ta ilel. Este es el papel de Moisés, el papel de Aarón. K'usi yabtel laj yich'ik ak'bel ti Moisés ti Aarone, es que ja' no'ox jun simple portavoz de Dios. Por eso tal vez oy buch'u cha'ikun predicadores, evangelistas. Tal vez oy muchas veces también que jech chka'i jbatik, chkich'tik albel ba ak'o predicación, ba ak'o pojan ta jun campaña, yu'un oy jplankutik, yu'un oy almaetik que mu spasik decidir. Ojalá que el Espíritu Santo xa stunesot. A veces es difícil. A veces tsots, ahora, ¿qué mensaje voy a dar? A veces oy jech chka'i jbatik k'u cha' laj ya'i sba li Moisese. Pero lo más importante y lo más hermoso, k'u cha' chkiltik yich' albel, tak'ab li Diose y laj yal: ¿Sabes qué, Moisés? Jo'on chik'opoj. Kech'oxal, tana li bin. A veces también oy chkaltik el mensaje, chkaltik sk'op li Kajvaltik. Y a veces oy chkaltik me xch'unik ono'ox, me mu xch'unik. Y sobre todo cuando nos toca hacer el llamado, mu jna' me oy jech chava'ik, me ta van xch'unik, me ta van xch'amik, me mu'yuk. A veces hasta oy predicador chijxi'utik a la hora de hacer el llamado, mu jna' me oy jech chava'ik. Yo al menos así, jech yelan chka'i. A veces oy chijxi'utik, ¿será que hago el llamado, será que no? Pero xana' mi hermano, xana' mi hermano evangelista, mi hermano laico, ti mi lak'opoj ta sk'op li Kajvaltik, k'aluk chajam li sk'op li Kajvaltik, cuando abres la palabra de Dios y lees la palabra de Dios, es que ma'uk ak'op ti chavale. Ma'uk k'usi lok' ta avo'nton, lok' ta ave, aunque lok' ta ave pero ja' sk'op Dios. Por lo tanto k'aluk me jech yelan lak'opoj ta sbi li Kajvaltike, ta sk'op li Kajvaltike, y la aval y la apas desafiar y la aval bel ti sk'op li Kajvaltike. Entonces confiado oyan de que es la palabra de Dios. Y cuando haces el llamado, k'aluk chapas li llamado a mi hermano líder, mu xa xi', na'ok que ja' sk'op Dios chaval. Y ti mi jech yelan la spasik rechazar, ma'uk jo'ot rechazado chakom, ma'uk jo'ot chavich' bajel. K'usi tsbajike ja' tsbajbik li sk'op li Kajvaltike, y ja' tsbajik li Kajvaltik stuke. Por lo tanto, confiado oyan. Con toda confianza paso li mensaje lavak'e, ma'uk amensaje atuk. Bueno, por eso li' ja' jech laj kal como un ejemplo xkaltik, porque era el papel que Moisés la spas cumplir. Jehová dijo a Moisés: Mira, yo te he constituido dios para Faraón, y tu hermano Aarón será tu profeta. ¿Sabes qué, Moisés? Mu xavat avo'nton, ma'uk jo'ot chak'opoj, ma'uk jo'ot amantal. Hasta li ta stojolal li Faraone jech k'u cha'al Diosot, x'utat li Moisés. Ma'uk para que Moisés xich' pasel adorar o Dios xich' albel, mo'oj, sino que simplemente Moisés representó a Dios ante Faraón. Por lo tanto, la aceptación o el rechazo de Faraón ante Moisés, ma'uk ta stojolal Moisés, sino que es un rechazo a Dios mismo. Por eso k'u cha'al laj kal, k'alaluk vo'ot chak'opoj ta sbi li Kajvaltike, k'aluk chavak' un llamado sventa li bautismoe, k'aluk chavak' li sk'op li Kajvaltike, mu xava'i ta aba que jo'ot chavich' bajel. Es el mensaje que chich' pasel rechazar. Así que k'u cha'al laj yal ti Moisés: Jo'one mu jna' xik'opoj. Jech k'opoj li Moisese, y Dios laj yal: Oy skoltaot ti abankil Aarón. Tal vez mu xa ox sna' ti lo'il, mu xa ox sna'be sk'op egipcio ti Moisese. Pero como Aarón te oy to ta Egipto, sna' to lek ti lo'ile, sna' k'u yelan ta xchi'in ta lo'il. Por lo tanto, Moisés, li abankile va a ser tu profeta. Li abankile va a ser quien va a hablar por ti, ti mi mu xatojob ta lo'il chava'ie. Así que na'ik lek, hermano y hermana, k'aluk chavich' takel batel ta yabtel li Kajvaltike. Si te sientes indigno, si te sientes insuficiente, si te sientes, chava'i aba que mu xatojob, hasta mu xatojob ta lo'il, na'ok k'usi chal spromesa li Kajvaltik: Mu xa xi', ta xal ta Isaías. Mu xa xi', yo estaré contigo. Te oyun, tey jchi'nojot, xi ta xalbutik li Kajvaltike. Por lo tanto, li'e ta jtatik ta ilel, ta jtatik ta ojtikinel k'u yelan ti Moisés. K'ot el llamado Dios ta stojolal, laj yak' el mensaje, laj spasik rechazar. Laj ya'i sba momentos de desánimo, momentos de desaliento, momentos de depresión. Tal vez Moisés laj yal: Laj ono'ox kal que mu xitojob. Pero eso, k'u cha'al laj kaltik xa, eso ayudó el carácter de Moisés. Por lo tanto, li mi hermano, mi amigo, mi líder, mi evangelista, predicador, o k'usi avabtel, o maestro, chachanubtasvan, mi oy jech chava'i, chava'i aba k'u cha'al li Moisese, recuerda que Dios ta spas recordar su promesa en el pasado, su promesa en el futuro. Y Diose muyuk buy ta smak ti xchikin ante el clamor de su pueblo y tampoco chch'ay ta yo'nton su promesa. Para terminar ta jk'an ta jpas leer jun gema xchi'uk vo'oxuk. K'usi ta xal ta Patriarcas y profeta, página 286. Xi ta xal avi: Los hebreos habían esperado obtener su libertad sin ninguna prueba especial de su fe, sin penurias ni sufrimientos verdaderos. Pero aún no estaban preparados para la liberación. Tenían poca fe en Dios y no querían soportar con paciencia sus aflicciones hasta que él creyera conveniente obrar por ellos. Muchos se conformaban con permanecer en la servidumbre antes que enfrentar las dificultades que acompañarían el traslado a una tierra extraña. Y los hábitos de algunos se habían hecho tan parecidos a los de los egipcios que preferían vivir en Egipto. Por lo tanto, el Señor no los liberó mediante la primera manifestación de su poder ante el faraón. Rigió los acontecimientos para que se desarrollara más plenamente el espíritu tiránico del rey egipcio y para revelarse a su pueblo. Cuando viera su justicia y su poder y su amor, dejaría a Egipto y entregarse a su servicio. Dios laj spas permitir que el pueblo de Israel xk'ot svokol. Dios laj spas permitir, claramente. Pero ¿k'u cha'al? Porque el pueblo de Israel mu xa xojtikin k'u smuk'ul, k'u stzatzal, k'u yelan ti Diose. Hasta incluso ep xa'ox laj spasik conformar te xa chkomik o como esclavos ta Egipto. Y Dios quería un pueblo fuerte. Dios quería un pueblo que spas enfrentar muchas dificultades para que sean trasladados, para que xk'otik hasta en la tierra prometida. Dios los tenía que hacer fuertes. Y entonces k'aluk k'ot esas dificultades, k'ot esos problemas, y el faraón laj yak' ta ilel, laj yak' ta ojtikinel k'u xchoplejal ti yo'ntone. Entonces, en esa lucha, en esa demostración de poder, en esa dificultad que k'ot ta stojolal el pueblo de Israel, Dios los estaba preparando para que sea un pueblo con más fe, un pueblo con más xojtikin realmente buch'u li Diose. Por eso chkiltik en las próximas semanas, la otra semana jchantik acerca de las plagas. Pero chkiltik k'u yelan laj spas enfrentar una y otra vez el pueblo de Israel. Dios laj spas permitir, ¿k'u cha'al? Para que el pueblo jech yelan sta ta ilel, sta ta ojtikinel de que Dios es un Dios fuerte, Dios es un Dios poderoso. Y por lo tanto, el pueblo de Israel necesitaba conocer de ese Dios. Por lo tanto, mi hermano, mi amigo, ti mi jech yelan oy k'ot jwokoltik, ti mi oy jech yelan k'ot dificultades ta jkuxlejaltik, en lugar de que xkalbetik li Kajvaltike: Kajval, ¿k'u cha'al oy tanto sba jwokol? Mejor xkalbetik li Kajvaltike: Kajval, ¿k'usi sventa tal ti wokolil ibi? ¿K'usi tsk'an chixchanumtasun este problema, este dolor? Tal vez Dios tiene un propósito más grande ta kuxlejal. Me oy k'ot dificultad ta atojolal, me oy k'ot wokolil ta atojolal, me oy k'ot desánimo ta atojolal, en lugar de que xachibaj ta sventa li Kajvaltike, mejor albo li Kajvaltike: Kajval, ¿k'usi bendición chapal avu'un ta jkuxlejal más adelante? Y entonces, en lugar de que xachibaj, en lugar de que xavut, en lugar de que xanamaj ta stojolal li Kajvaltike, más chanopaj, más chapat avonton y más chavilbe slekilal li Kajvaltike. Y me lavilbe slekilal li Kajvaltike, más preparado oyot para el siguiente nivel, para la siguiente bendición. Ja' jech yelan k'ot ta xkuxlejal li pueblo de Israel, ja' jech k'ot ta stojolal li Moisese. Por lo tanto, mu xachibaj, mu xavutbe sbi li Kajvaltike. Al contrario, pato avonton, aférrate, tzakan aba más ta stojolal Kajvaltik. K'aluk me jech yelan chk'ot ti avokole, jechuk yelan también jpat más kontontik ta stojolal ti Kajvaltike. Ja' jech laj jchantik la lección número 3. Espero que haya sido de bendición. Ti mi jech yelan lek ava'i ese estudio, mu xch'ay ava'i xapas aba suscribir en este canal Esperanza TV Chiapas ta YouTube y Lekil Evangelio ta Facebook. Y próximamente estaremos en TikTok también para que jechuk yelan, much'u chatunesik las redes sociales, pues jechuk yelan te jtatik bendición, jtatik sk'op Kajvaltik, jtatik spatobil kontontik. Y kolavalik jech yelan la apasik permanecer en este estudio. Dios xchabiotik, Dios yak'botik sbendición. Y si Dios nos permite, la próxima semana tendremos más estudios, más chanumtasel, más spatobil kontontik ta xak'botik li Kajvaltike. Ta xakomik ta komon, spas sba despedir avamigoik Mauro González.